Mbembe ngoghe, bia lang: fɔg, bɛ, lɛ, nyin, tan, saman, zamgbal, mwom, ebul, awom. Un, une, fɔg, deux, bɛ, trois, lɛ, quatre, nyin, cinq, tan, six, saman, sept, zamgbal, huit, mwom, neuf, ebul, 10, awom, 11, awom ayi da, 12, awom ayi bɛ, 13, awom ayi lɛ, 14, awom ayi nyina, 15, awom ayi tan, 16, awom ayi saman, 17, awom ayi zamgbal, 18, awom ayi mwom, 19, awom ayi ebul, 20, mewom mebɛ, 30, mewom melɛ, 21, mewom mebɛ ayi da, 22, mewom mebɛ ayi bɛ, 23, mewom mebɛ ayi lala, 24, mewom mebɛ ayi nyina, 25, mewom mebɛ ayi tana, 26, mewom mebɛ ayi saman, 27, mewom mebɛ ayi zamgbal, 28, mewom mebɛ ayi mwom, 29, mewom mebɛ ayi ebul, 30, mewom melɛ. Ayi veut dire avec. Donc, lorsqu'on dit, eyong bia kad 27, mewom mebɛ ayi saman, c'est 20 et sept. Mewom mebɛ, 20, ayi, avec, zamgbal, sept. Mewom mebɛ ayi zamgbal, 27. 100, ntet. 101, ntet ayi da. 102, ntet ayi bɛ. 103, ntet ayi lɛlɛ. 104, ntet ayi nyina. 105, ntet ayi tana. 106, ntet ayi samana. 107, ntet ayi zamgbal. 108, ntet ayi mwom. 109, ntet ayi ebul. 110, ntet ayi awom. 500, mintet mitana. 1000, toyini. 6000, toyini esaman. Mbembe ngoghe, bonsoir. Mbembe alu fe, bonne nuit.